Moment, is dat villicht so? Maakt ok keen Sinn. Se hebbt doch seggt, dat dat, ik glööv, ik würfel noch mal. Ach so, geiht al los? Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Von Harten willkamen. Ik kaam dor bald nich mehr mit. Sünd unsen Gesundheitsminister Karl Lauterbach de Würfel utgahn? Af Mai keen Quarantäne mehr, wenn du Corona hest. Een Dag later doch wedder Quarantäne. Impfpflicht mit 18, dat warrt wi nich dörkriegen. Impfpflicht mit 50, dat warrt wi ok nich dörkriegen. Impfpflicht mit 60, dat warrt wi woll dörkriegen, hebbt se sik dacht. Hett ok nich klappt. Impfpflicht för bestimmte Berufsgruppen, glöövt mi dat, warrt ji ok nich dörkriegen. Ji köönt dat besluten, aver wer schall dat kontrolleren? Ach, ik heff ganz vergeten, mien schönen Schrievdischwimpel von FC Bayern München ümtokippen. Ja, ik bün noch so'n beten beleidigt, aver dorto naher mehr. Nu eerstmal wedder Corona. Ik müch nich weten, wer allens Corona hett, ünnerwegens is un dat nich weit. Oder aver dat weit un trotzdem ünnerwegens is. Dat gifft op de ganzen Welt keen Land, de en so godet Gesundheitsamt hebbt un dat kontrolleren köönt, aver se schafft dat nich mehr. Corona is dor, Corona warrt blieven, wi mööt dormit kloorkamen. Oder annersrüm: Corona, en lüttje Stadt bi Los Angeles, en smackhaftet Beer ut Spanien. Un nu wullen se unsen Karl Lauterbach noch kidnappen. Sien Bewachers, de schöölt utschalt warrn, wat ok jümmers dat bedüden mag. Veel Lüüd von rechten Ünnergrund hebbt se fastnahmen, as de Scheitgewehre köpen wullen. De wullen ok de Regeren in Berlin störten. Ik heff höört, dat se för Karl Lauterbach 100 Millionen Euro Lösegeld verlangen wullen. Ansünsten wullen se em wedder trüchbringen. De Bundesnarichtendeenst, de hett düssen Anslag vermasselt, obwohl de ok ünnerbesett sünd. Heff ik nülich mitkregen. De söökt Agenten un Spione för dat Binnen- un Butenland. Nee, is wirklich wohr. Man kann sik dor nu bewarven. Also ok as Quereinstieger. Also nich to verwesseln mit Querdenker. Also de nich. Un ganz aktuell, ik krieg hier noch graad 'n Zeddel. Verkehrsmeldung. Passt op, an Maschener Krüüz op de A7, dor liggt en Köhlschapp op de Autobahn. Föhrt vörsichtig in beide Richtungen. Un Horst, de hett ok noch anropen, de hett en Blitzer sehn. Aver he weit nich mehr wo. He müch aver noch sien Kollegen von de Firma Elektrik Karl gröten, mit Utnahm von sien Chef. Un ok sien Broder Heinz, de hüüt sien Führerschien wedder kriggt. In Webradio heff ik höört, dat de Unsicherheitsraat en Appel an Wladimir Putin schicken will. Wat? Ach so. In Webradio heff ik höört, dat de UN-Sicherheitsraat en Appell an Wladimir Putin schicken will. Nu warrt dat wedder Tiet för Helmut. Helmut, wo stickst du hüüt? Moin, hier bün ik. Op miene gode Bank. Karl Hermann hett even anropen, ut Maschen. He hett ok hier Verkehrsnarichten höört un is dor gliek mal hensuust, wiel he jo graad 'n Köhlschapp bruken kann. Un he seggt nu, dat stimmt överhaupt nich. Dor liggt 'ne Waschmaschien. Un he weit ok nich, wie he dat överhaupt maken schall, vörsichtig föhren in beide Richtungen. Dor hett he nülich sowieso schon mal Malesch mit hatt. He müss na Oostwestfalen un hett versöcht, dat in sien Navigation intogeven. Un dat Navi hett em jümmers seggt, he kann nich twee verschiedene Richtungen op eenmal ingeven. Je länger ik doröver nadenk, desto düller bün ik froh, dat ik blots mien lütt Moped heff. Allens kloor, Helmut, wi weet Bescheed. To'n Sluss nu noch mal Sport. Football. Mien FC Bayern München. Dor liggt he nu. Ja, man mutt dor ok över snacken, wenn dat swoor is. Aver irgendwie löppt dat in München nich rund düt Johr. Blifft woll blots noch de düütsche Meisterschaft. In Europa sünd blots Frankfurt un Leipzig as düütsche Mannschaften op Kurs. Leipzig hett Bergamo rutkegelt un Frankfurt hett in Barcelona oprüümt. So wat maakt doch Spaaß. Wi drückt de Dumen. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Blievt gesund, kiekt wedder rin. Ik segg schönen Dank. Ik bün Jürgen Müller.